لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нечик де сапардан бираз геч гелген къонакъларыбыз. Биринчилей бир башлап булагъа Аллагь рази, баракалла билдирме сюебиз. Бизин чакъырывубузгъа жавап берип, бизин даъватыбызгъа жавап берген, сизге Аллагь рази болсун. Бизге гелген, булай бизин чакъырывубузгъа жавап берген, сизге Аллагь рази болсун барыгъызгъа да. Гьали, иншааллагь, Къуран булан башлама сюе эдик. Нечик де бираз геч болагъангъа гёре, туврадан-тувра башлап къоярбыз. Биринчилей, иншааллагь, Мама Бургьан гьажи, Мама Мухтар абийни уланы, рагьимагьуллагь, бизге мазгьабланы гьакъындан, иншааллагь, англатажакъ. Оьзюгер заман беребиз, шону англатып, сёйлеп битген сонг, иншааллагь, шо затгъа гёре дагъы соравларыгъыз бар буса, соравлар берип болажакъсыз, Аллагь буюрса. Шолай тюгюлмю? Соравлар ярар, иншааллагь. Шолай, иншааллагь, арив агьамият берип тынглагъыз, англамайгъан затыгъызны сонг, битген сонг, заман бережекбиз. Шолай, иншааллагь, сорарсыз. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьгъа гьар макътавлар болсун, къардашлар. Бугюн мунда оьзюню уьюнде бизин жыйгъан, мунда жыйылгъан йимик, бугюн тангала къыямат гюн Фирдавс женнетлерде шу кепде барыбызгъа да бирче болма Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Имам Табарани риваят этген, Пайхаммарыбызны, алейгьиссалату вассалам, токъташгъан гьадиси бар: من غدا إلى المسجد لا يريد إلا أن يتعلم خيرا أو يعلمه كان له كأجر الحاج تاما حجته, дей Пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам. Ким эртен межитге барса, оьзюню де мурады бир яхшылыкъны уьйренейим башгъа адамдан, яда яхшылыкъны билейим деп, шо мурат булан ким межитге барса, шо адамгъа гьажгъа баргъан адамгъа болар йимик савап болажакъ, дей Пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам. Сонг буса да нечик сюйсе къылынгъан гьаж тюгюл, тамам кюйде, толу кюйде, шартларын, арканларын, сюннетлерин юрютюп, шо кепде Аллагь рази болагъан кюйде гьаж къылса, нечик савап боламуса, шолай Аллагь учун, валлагь, межитге барып, гьали бир уьйренейим, гьали яхшылыкъны билейим деп, шолай баргъан адамгъа да шо гьаж къылгъан адам йимик савап болур, дей Пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам. О саялгъа умут этебиз, иншааллагь, нечик де биз этеген ишлерибизни Аллагь рази болагъан кюйде, лап таза кюйде бажармасакъ да, Аллагьу Таала оьзюню ягъындан бир оьтгерип, рагьму этип, биз тийишли тюгюлмюсе де, иншааллагь, нечик де шо негетлерибизге гёре Аллагьу Таала шолай гьаж къылгъан адамгъа язар йимик, шолай савап язгъанлардан болурбуз деп умут этебиз. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Бу имамыгъыз Минатулла, Аллагь рази болсун оьзюгъар, гьали эсгерип гетди бир мазгьаблардан баян болажакъ деп. Гьали бирлеригизге бир тамаша тиймеге бола бу. Кёбюсю гьалда бу масъалалар межитде сёйленмей. Гьатта насигьатларда да кёп аз сёйлене. Алда о масъалалар гётерилинмей эди, неге тюгюл, огъар гьажат ёкъ эди. Гьали арт вакъти кёп сёйлене, кёп гётерилине, неге тюгюл, гьалиги заман, билесиз, бу интернет бар, ютуб бар дейгенлей. Онда чыгъып сёйлейген адамлар да кёп. Тийишли адамлар да сёйлей, тийишсиз адамлар да сёйлей. Тюз англав берегенлер де бар, терс англав берегенлер де бар. О саялгъа бир кёп масъалалар адамлагъа бираз булгъалана. Я нечик экенни англамай къалабыз дейгенлер бола. Олай да эшите бирлери, башгъалайча да эшите. Шо кепде гьали болгъунча гётерилинмейген масъалалар гётерилинмеге башлангъан дагъы шу арт девюрде. Огъар гёре гьали шу. Гьали мазгьаб деп бизде кёп сёйлене. Гьали биз, Аллагьгъа гьар макътав, Дагъыстанда шафии мазгьабны юрютебиз деп эсгеребиз дагъы. Бир-бирлерде, я, Къурангъа, Аллагьу Таала йиберген, Пайхаммардан, алейгьиссалату вассалам, гелген сюннетге табиъ болмагъа тарыкъ тюгюлмю дагъы, Айлангъан сайын бу шафии мазгьаб, бу гьанафи мазгьаб деп негер айтасыз деп бираз англамайгъан адамлар бола. Яда буса о мазгьаблар чыкъгъынча ондан алдагъылар къайсы мазгьабны юрюте болгъан дагъы, бу нечик бола деп бир о ягъындан бираз толу кюйде англамай ахтарагъанлар бола. О саялгъа гертиден де шу масъалагъа бир къысгъача кюйде баян болмагъа тарыкъ. Иншааллагь, баян болса, файда болар. Гьали къарагъыз, къардашлар, гьали Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам сав заманда бар да шариат масъалалар бизин Пайхаммарыбызгъа къайтады, алейгьиссалату вассалам. Гьатта асгьабаларыны арасында гьали бир масъала тюшюп, я олаймы экен, булаймы экен деп сёз болуп къалса, олар Пайхаммарыбызгъа алейгьиссалату вассалам шону къырыйына барады. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам олар, муна гьана шу масъала шулай деп, олагъа баян этип, шо кепде битип къалады. Бу Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам сав заман. Гьали бизин бийибиз алейгьиссалату вассалам дюньядан гетди. Дюньядан гетген сонг гьали асгьабалар къала дагъы. Гьали оьзю сав заманында йимик огъар къайтып, гьали масъала тюшген заманда шу нечик бола деп, ондан баян алып болмай. Тек масъалалар болуп тура. Шо заман гьали асгьабалар шо тюшген масъалаларны нечик чече болгъан? Муна гьана шуну англасакъ биз, Аллагь буюрса, шундан таба шу мазгьаблар нечик гелген, негер шафии мазгьаб бар, негер гьанафи мазгьаб бар, аста-аста, иншааллагь, шондан баян болажакъ. Къуранда Аллагьу Таала бусурманлагъа буюра: «Фасъалу агьла зикри ин кунтум ла таъламун». Сиз арагъызда англаву барлагъа сорагъыз, ахтарыгъыз, сиз билмей бусагъыз, дей. Бу Къуран аят. Гьали шу Къуран аятгъа гёре, къардашлар, гьали Пайхаммарыбыз да алейгьиссалату вассалам дюньядан гетген сонг тюшген масъалаларны асгьабалар муна шу аятгъа гёре чече болгъан. Билмейгенлери барып, билегенлерине сорап, ахтарып, муна гьана шулай тюшген масъала бар, шугъар нечик этсек яхшы, тюз кюю нечикдир деп, билегенлерден ахтара болгъан. Гьали бирлеригизни эсигизге гелмеге ярай, я олар сыйлы асгьабалар чы, оланы арасында да булай билмейгенлер болгъанмы дагъы деп сорав чыкъмагъа бола. Болгъан, озокъда, къардашлар, асгьабалар, о асгьаба болуп, озокъда, сыйлы адамлар, инг де сыйлы адамлар. Амма барысы да бир даражадагъы адамлар тюгюл. Неге тюгюл, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам дюньядан гетген сонг, оьзюнден сонг гьатта 100 мингден кёп асгьабасы болгъан. Пайхаммарыбызны алейгьиссалату вассалам гёрме де гёрюп, Пайхаммарыбызгъа инангъан 100 мингден кёп болгъан. Гьали оланы барысыны да англавлары бир йимик болуп, барысы да бир йимик тюз Къуран аятны эшитсе де, яда Пайхаммарыбызны алейгьиссалату вассалам гьадислерин эшитсе де, барысыныки де булай бир йимик англаву болмагъан. Яхшы кюйде илмусу бар, англаву бар асгьабалар болгъан, орта асгьабалар болгъан, бираз илмудан онча бек пайы ёкъ асгьабалар болгъан, тюрлю-тюрлю болгъан. Ибнул Къаййим рагьимагьуллагьу таала, бу айтылгъан алимлерден, оьзюню китабында эсгере, гьали оьзлерден шариат масъалалагъа жавап берген асгьабалар, фатва берген асгьабалар 130 нече асгьаба бар дей. Гьали бир 100 мингден бир 130 нече асгьаба, гьали шариат масъалалагъа жавап берген. Сонг оланы да уьчге бёле Ибнул Къаййим. Гьали о 130-ну алып къойсакъ да, жавап берме бажарагъан, олар да бары да бир даражада тюгюл. Оланы арасында булай яхшы кюйде илмусу артыкъ, кёп масъалалагъа жавап бергенлерни етти асгьабаны санай Ибнул Къаййим, етти. Али асгьаба, Абдулла ибну Аббас, Абдулла ибну Умар. Сонг буса орта кюйде. Булай лап кёп де жаваплары да болмагъан, тек лап аз да болмагъан деп, орта кюйде жавап бергенлерини 13 асгьабаны эсгере. Сонг гьали еттини де, 13-юн де къошсакъ, 20 бола дагъы. Сонг къалгъанлары, дей Ибнул Къаййим, гьали 130 деп айтып гетген эдик биз. Къалгъанлары, олардан яда бир масъала, яда эки масъала бар, дей, гелип. Шончагъы да аз жавап берген. Гьали гёресиз, гьатта илмусу бар, жавап береген асгьабалар да бары да бир даражада болмагъан. Гьали бир масъала, эки масъалагъа жавап бергенлерини тайдырып къойсакъ, булай мекенли кюйде гьар тюшген масъаланы уьстюне тюшюп жавап береген асгьабалар 20, 20-дан бираз кёп болмагъа ярай. Шончагъы болгъан, къардашлар. Къалгъан асгьабалар, нечагъы олар озокъда сыйлы адамлар да дюр, шек де ёкъ. Тек Аллагьу Таала барына да бир йимик бермей, барына да бир йимик гьюнер ризкъы этмей Аллагьу Таала. Олар, къалгъанлар, масъала тюшсе, барып шо билеген, илмусу бар асгьабаларгъа сорай болгъан, муна гьана, олар, шулай масъала тюшген, бизге шуну жавабы недир деп жавап ала болгъан. Муна гьана, асгьабаларны вакътисинде шу юрюлеген кюю шулай болгъан. Гьали булай сорав чыгъа бола гьар заман, я, асгьабалар не этген, шоланы вакътисинде нечик юрюле болгъан, биз шо кепде сюебиз, тюз кюйню билме сюебиз деп ахтарагъанлар бола. Гьали шунда мен эсгерген маъна, гьали суал, жавап болуп, шо юрюлеген кюй, бир де шугъар шек ёкъ. Асгьабаларыны арасында Пайхаммарыбыздан, алейгьиссалату вассалам, дюньядан гетген сонг шу кепде юрюле болгъан. Гьали асгьабалар жавап бере болгъан деп айтып гетдик биз. Гьали оланы арасында хилаф масъалалар тюше болгъанмы? Ай, бириси бир кюйде жавап берип бир масъалагъа, бириси бираз къараву о масъалагъа башгъалайча болуп, яда гьатта уьчюнчю асгьаба къарап, ола, мен шулай англайман деп, гьали бизде кёбюсю гьали эсгериле бола, хилаф бар масъала деп айтылына бола, мазгьапланы арасында булай тюрлю-тюрлю жаваплар бар деп айтылына бола. Гьалиги заман шо юрюле. Гьали шогъар гёре асгьабаларны вакътисинде де шолай болгъанмы, болмагъанмы деп гьали шолай сорав салынса, озокъда, шек ёкъ, шу бизин вакътиде хилаф масъала бар йимик, тюрлю-тюрлю жаваплар бар йимик, шо кепде асгьабалагъа тюшеген масъалаларда шоланы жаваплары тюрлю-тюрлю болгъан. Озокъда, бары да масъалагъа тюгюл, кёбюсю масъалаларда олар бары да бир болгъан. Амма хилаф тюшеген масъалалары да болгъан. Гьали Пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам, дюньядан гетип, ондан сонг халифа Абубакар асгьаба болгъан, радияллагьу ангьу. Пайхаммарыбыз, ола, дюньядан гетген деп, ондан алда арап тухумлар болгъан, динни алгъан болгъан олар. Тек булай дин толу кюйде юрегине гирип битмеген болгъандыр дагъы. Бирлери оланы динни ташлагъан янгыдан, Пайхаммар оьлген деп, дюньядан гетген деп эшитип. Бирлери закат тёлей болгъан бусурманлагъа, сонг ола, биз намаз да къылабыз, башгъа ишлени юрютебиз, амма закатны бермейбиз деп, закат берме сюймеген. Гьали о ишни гёрюп, бираз Абубакар асгьаба, радияллагьу ангьу, янгы халифа болуп тура, олагъа бираз къаттылыкъ гёрсетген. Олай мен къоймасман сизин деген. Гьатта закат тёлеп, гьали, ола, мен тёлемеймен дейгенлеге де, тарыкъ болса, дав этермен деп, шолай олагъа бакъгъан якъда бир къатты сиясат тутгъан. Гьатта дав этмеге де рази болгъан. О заман Умар асгьаба, радияллагьу ангьу: «Я, олай нечик бола? Олар чы биз бусурманларбыз деп айта», — деп, сонг Пайхаммарыбызны, алейгьиссалату вассалам, сёзюн гелтирген: «أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله», — деп, гьадисин эсгерген. Шулай магъа, ай, Пайхаммарыбыз айта, алейгьиссалату вассалам, магъа буйрукъ болду адамлар булан, гьатта тарыкъ болса, къазават этип, дав этмеге, олар иман шагьадат гелтиргинче, «Ла илагьа иллаллагь, Мугьаммадур расулуллагь» деп айтгъынча, олар айта чы, гьали олагъа нечик къаршы сен дав этмеге боласан деп, гьазир янгы шо халифа болуп тюшген масъалагъа лап да сыйлы эки асгьабаны арасына хилаф тюшген. Абубакар бир яндан, радияллагьу ангьу, бир яндан Умар асгьаба. Сонг буса Умар асгьабаны шо юреги авгъан бу Абубакар асгьаба айтагъан затгъа, шогъар Умар асгьаба, радияллагьу ангьу, рази болгъан. Мисал учун, дагъы да бир мисал гелтирмеге ярай. Пайхаммарыбызны, алейгьиссалату вассалам, гьадиси бар, токъташгъан гьадис: «الميت يعذب ببكاء أهله», أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Гьали адам оьлюп, ондан сонг къалгъанлар йыласа, Аллагь рази болмайгъан кюйде тавушларын гётерип, шо саялыгъа оьлген адамгъа азап бола деп, шолай Пайхаммарыбызны, алейгьиссалату вассалам, гьадиси бар. Огъар гёре Абдуллагь ибну Умар, бу айтылгъан шо сыйлы асгьабалардан, алимлерден асгьабаланы ичинде, о шолай бир яс бар ерге барып, шонда эшитсе йылайгъанларны, ондагъылагъа айта болгъан: «Я, айтыгъыз, токътатыгъыз, шулай Пайхаммарыбызны, алейгьиссалату вассалам, гьадиси бар. Гьали о кепде Аллагь рази болмайгъан кюйде йыласа, Аллагьу Таала о оьлген адамгъа азап бермеге бола», — деп. О хабар бизин анабыз Айшатгъа етишген, радияллагьу ангьа. О заман анабыз Айшат айтгъан: «Я, олай тюгюл», — деген о. О кепде Пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам, айтгъан, тек о бир жугьут диндеги къатунгъа байлавлу сёзлер олар. Она олагъа болмагъа бола о. Булай бусурман адамгъа олай бирев йылагъан саялы биревге негер азап болсун? «ولا تزر وازرة وزر أخرى», — деп Къуран аятны гелтирген. Ай, бир адам этген гюнагь саялы башгъа адам о гюнагьны гётермей деп. Гьали гьатта, мисал учун, адам оьлюп, башгъалар йылап къойса да, энди олар этген гюнагь саялы оьлген адамгъа неге азап бериле? Къуран аят шулай айта чы деп, гьали шу масъалада хилаф тюшген. Сыйлы асгьаба Абдуллагь ибну Умар, бир яндан бизин анабыз Айша, радияллагьу ангьа. Шо кепде кёп мисаллар гелтирмеге бола, къардашлар. Гьали муну мен негер айтаман, бу шулай хилаф болгъанын? Гьали биз эшитсек, бусагьат бугюн, ола, бир масъаланы уьстюнде хилаф бар, тюрлю-тюрлю жаваплар бар. Бир-бир мазгьапларда булай, бирлеринде олай деп, ону биз англасакъ, эшитсек, я, бу не затдыр, негер бола булай? Ай, бир динибиз бизин бир ачыкъ, аян, баян тюгюлмю? Гьар тюшген масъалагъа бир мекенли жавап болмаймы дагъы дейген шолай пикру гелмесин. Неге тюгюл, шолай хилаф болмакъ тюшген масъалагъа, ахырда да о Аллагьу Тааладан рагьму болуп, бизге енгиллик болуп къайта. Бизин динибизни, шариатыбызны бир енгиллигини бир аламатыдыр шо. Гьатта гьали биз мунда биз мисаллар эсгерип гетдик. Пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам, дюньядан гетген сонг, асгьабаланы арасында хилаф тюшген масъалаланы бир-эки мисалны эсгердик. Олар кёп. Гьали гьатта Пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам, ахырынчы мисал гелтирейим шу масъалагъа бакъгъан якъда, сав заманында да, шулай гьатта шо заманда да асгьабалар тюрлю-тюрлю кюйде англап, хилаф тюше болгъан. Шону билсе де, Пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам, англаса да, негер олай этдигиз деп, шолагъа айып этмей болгъан. Бир гезик бу Гъазватул Агьзаб деп, капирлер бусурманлагъа, Мадинагъа къаршы гелип, онда кёп асгерлер булан, 10 мингге ювукъ, оланы къамап, олар тамуру булан гьали бусурманланы къырып, тайдырып къоябыз, Пайхаммарны да, бусурманланы да деп, шолай бек къыйын гьалгъа салгъан болгъан Мадинадагъы бусурманланы, кёп адам жыйылып гелип. Шо кепде къамап бир айгъа ювукъ къалгъан. Гьали о девюрде Мадинада жугьутлар да яшай болгъан бирче. Жугьутлар булан бусурманлар, булай, гьали русча айтгъанда, мирный договор деп бола. Биз де сизге тиймейбиз, сиз де бизге тиймейсиз деп, шолай парахатлыкъда яшайыкъ деп дыгъары болгъан оланы. Гьали о 10 мингге ювукъ асгер гелип, бу бусурманланы къамагъан заманда, онда жугьутланы бирлери эсине гелген: гьали бу бусурманланы иши битди. Баягъы юрегинде ачув болгъандыр дагъы Пайхаммаргъа да, алейгьиссалату вассалам, бусурманлагъа да. Ол гьали биз де ичден таба, биз де шулагъа къаршылыкъ билдирсек, дагъы да бу къырдан гелгенлеге къошулуп, биз де, гьасили, мекенли кюйде буланы биз тайдырарбыз, мекенли кюйде ишин битдирербиз деп, шолай хыянатлыкъ этген жугьутлар ичиндеги, бусурманлагъа лап къыйын вакътисинде. Сонг буса Аллагьу Таала о капирлени оьзлени мурадына етишме къоймайлы уьстюнлюк берген бусурманлагъа. О бары да жыйылгъан, онда 10 мингге ювукъ гелген о капир душманлар барысы да мурадына етишмей къайтгъан. Баягъы бу ичинде, Мадинада бу хыянатлыкъ этген, дыгъарны бузгъан жугьутлар къалгъан. Гьали олар хыянатлыкъ этген, оланы Пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам, такъсырлажакъ. Шу булар, бу асгерлер гетген сонг, Пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам, булай бусурманлагъа, асгьабалагъа буюргъан: «Барыгъыз да шу Бану Къурайза деп айтыла болгъан о тухумгъа, шолар турагъан ерге багъыгъыз, шонда барабыз», — деген. «Сонг экинни намазны шонда къылыгъыз. Башгъа ерде къылмай, шонда къылыгъыз экинни намазны», — деген Пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам. О Пайхаммарыбызны сёзюне гёре, алейгьиссалату вассалам, асгьабалар тербенген шо Бану Къурайза, шо жугьутлар турагъан ерге. Баягъы заман, экинни намазны вакътиси де гирген, олар етишгинче вакътиси де чыгъа болгъан. Гьали булар ёлда ойлаша: «Я, не этейик биз? Гьали Пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам, бизге бир ачыкъ кюйде айтгъан, экинни намазны онда къылыгъыз деген. Гьали о кепде Пайхаммар, алейгьиссалату вассалам, айтгъан сёзню этсек биз, экинни намазны вакътиси чыгъып къала», — деп, «нечик англайыкъ шуну?» — деп, асгьабалар сёйлеген. Бирлери айтгъан: «Я, Пайхаммарыбызны, алейгьиссалату вассалам, мурады бизин алгъасатдырмакъ», — деген. «Ай, алгъасагъыз деп шону айтма сюе, намазны вакътисин чыгъармагъа тарыкъ тюгюл, къылайыкъ ёлда», — деген. Бирлери айтгъан: «Я, олай да тюгюлдюр, нечик де айтгъан ачыкъ сёзю бар чы, шогъар гёре шонда къылыгъыз деп айтгъан буса, заманы чыгъып къалса да, шонда къыларбыз», — деп асгьабалар бёлюнген. Энни къырыйында, ювугъунда Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам болмагъан сорамагъа. Сонг бирлери ёлда къылгъан, намазны заманын чыгъартмай, бирлери онда етишип тёлек къылгъан. Сонг Пайхаммарыбызгъа алейгьиссалату вассалам шулай-шулай болду деп о хабарны етишдирген заманда, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам бирине де айып этмеген. «Фалам юанниф ахадал фарикъайни», — дей. «Сиз негер олай этдигиз, негер булай этмедигиз?» — деп бирине де Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам оланы айып этмеген. Гьали булай айып этмейли нени уьйрете олагъа Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам? Шолай, гьатта бир масъалагъа бакъгъан якъда эки пикру болуп къалса да, эки къарав, эки жавап болуп къалса да, о да шариатны аслу мурадына къаршы гелеген иш тюгюл. Бирлери о кепде этген, бирлери башгъалайча этген, гьар ким оьзюгер бираз къыйышывлу кюйде, енгил болагъан кюйде этген, о да яхшы дейген кюй шо. Огъар гёре, гьали муна гьана шу гьадисни англадыкъ чы биз. Гьали огъар гёре, гьали башда биз эсгерип гетген кюйде, олар палан мазгьабда булай деп айта, палан алим олай жавап берген деп биз англасакъ, ондан инжинме зат ёкъ. Негер олай бир жавап ёкъ экен деп, шогъар къыйналма зат ёкъ. Муну мен айтагъаным, къардашлар, гьали гьатта алимлени арасында хилаф тюшсе де, алимлер тюрлю-тюрлю жавап берсе де, шогъар рази болмайгъан адамлар бола. Дюр, хилаф бардыр, амма тюзю, муна гьана шусу тюз, бу къалгъанлары бириси де тюз тюгюл деп айтма сюе. Шо пикру тюз тюгюл оьзю. Гьали сен бир жавапны лап тюз этип, къалгъанларын, муна о болса да, алимлер айтса да, о тюз тюгюл деп къаст этмагъынг, аслудан шо ёл тюз тюгюл. Неге тюгюл, Пайхаммарыбызгъа алейгьиссалату вассалам къыйын тюгюл эди чи онда баян этмеге. Олар, муна гьана, сиз тюз англагъансыз мени сёзлерими, сиз тюз этдигиз, нечакъы да яхшы, сиз хата этгенсиз, негер олай этдигиз, дагъы эзик хантав болмагъыз деп олай айтмады чы Пайхаммар. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам къоюп къойду шону. Неге тюгюл, шолай болмакъ, гьали тюрлю-тюрлю жаваплар болмакъ, биз эсгерип гетген кюйде, бизин шариатны аслу мурадына къаршы гелеген зат тюгюл. О саялы огъар инжинме тарыкъ тюгюл, огъар гьатта булай къуванса да ярай. Неге тюгюл, шариатгъа биз юрютеген уллу ондан енгиллик бар. Муна гьана, къардашлар, къысгъача айтгъан заманда, асгьабаланы вакътисинде юрюлеген кюй. Суал-жавап муна гьана шулай бола болгъан. Билмейгенлер билегенлеге сорай болгъан, билегенлени арасында да тюрлю-тюрлю жаваплар бола болгъан. Гьали бу англашылды. Гьали, я, болгъандыр олай. Амма бу гьали сиз эсгереген зат, ола Шафии мазгьаб, Гьанафи мазгьаб, бир айры ёллар йимик эсгересиз ону. О кепде болмагъан чы. Билмейген адам барып билеген асгьабагъа сорай болгъан, жавап ала болгъан, шону булан бите болгъан. Бираз лап сен эсгереген кюйде олай къыйышывлу тюгюл чю деп, олай сорав чыкъмагъа бола. Гьали огъар да жавап не эсгерейик, къардашлар? Шо кепде гьали асгьабалар, олар да, биз айтып гетдик, илмулары да, англавлары да, барысыныки де бир даражада болмагъан. Шолар шариат масъалаларыны англайгъан кюй, шолар береген жаваплар заманны узагъы булан гьарисини оьзюню бир жавап береген кюю, ёлу болгъан, бир ачыкъ бола болгъан. Гьали бу бизин заманда йимик мекенли муна гьана бу олай мазгьаб, булай мазгьаб деп лап олай болмаса да, тек гьар асгьабаны оьзюню бир, русча айтгъанда, бир подходу бола болгъан. И тюшген масъала болса, билмейген асгьаба барып, гьали о бир муна гьана шу кепде жавап береген асгьаба деп, шо жавапларын ошатып, мисал учун, барып оьзю ошатагъан адамгъа сорай болгъан. Олар шу арив, мекенли биле деп токъташагъан адамгъа гёре барып, шогъар гёре сорай болгъан. Ай, гьарисини булай заман гетмагъы булан бир айрыча шариат масъалалагъа жавап береген кюйге бир мангьажы, бир подходу, бир астаракъ, бир ачыкъ болмагъа башлагъан болгъан. Муну гертилей бу Али ибнул Мадини айтагъан сёз. Али ибнул Мадини бу айтылгъан алимлерден, мугьаддислерден, бу имам Бухари деп кёп эшитесиздир сиз. Шону шайхы саналына, шону устазы бу. Бу айта, Али ибнул Мадини, рагьимагьуллагьу таала, арапчасын охуп, таржумасын этейим. لم يكن في أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من له صحبة يذهبون مذهبه ويفتون بفتواه ويسلكون طريقته إلا ثلاثة. Асгьабаларыны арасында, гьали кёп асгьабалар бар, айтып гетдик. Сонг буса кёп жавап бергенлер де бир 20-ны эсгердик. Шоланы арасында да бир-бир асгьабалар айрылады дей. Оьзлени бир жавап береген ёлу булан, оьзлени бир мазгьабы булан, гьатта يذهبون مذهبه, мазгьаб деген сёзню къоллай мунда Али ибнул Мадини. Ай, жавап береген оьзюню бир ёлу, мазгьабы бар. Шолай Пайхаммарыбызны, алейгьиссалату вассалам, асгьабаларыны арасында шо кепде уьч асгьаба айрыча булай билине эди, гёрюне эди. Абдулла ибну Масъуд, биринчи асгьаба, Абдулла ибну Масъуд, радияллагьу ангьу, Зайд ибн Сабит, экинчи асгьаба, Абдулла ибну Аббас, бу уьчюнчю асгьаба. Гьали шу асгьабалар лап инг де айтылынгъан, лап да илмугъа аты чыкъгъан асгьабалар шулар. Гьали шуланы Али ибнул Мадини айта, жавап береген бир айрыча ёлу бар эди шуланы. Ай, шу гьали къайтара сорав чыкъса, я асгьабалар хилаф болгъандыр, амма сиз юрютеген кюйде мазгьаб, мазгьаб болуп олай айрыла болгъанмы дагъы олар деп сорав болса, гьали шу сёзлеринден бу Али ибнул Мадинини англайбыз, шолай гертиден де гьарисини бир оьзюню ёлу, мазгьабы болуп айрыла болгъан. Гьатта асгьабаларыны ичинде де. Шо кепде гьали олар илму берген, олагъа охумагъа гелген табиинлер. Табиин деп айта асгьабаларыны гёргенлер, шолардан илму алгъанлар. Гьали олар да оланы ёлун варислик эте ондан. Жавап береген кююн, англайгъан кююн. Огъар гёре фукъагьа ус-сабъа деп айтылына, бу Мадинада инг де аты чыкъгъан етти алим болгъан. Шолар асгьабалардан, асгьабаланы илмусун алгъан. Шо кепде о табиинлер оьзлерден сонг шо илмуну оьзлени муталимлерине берип, шо кепде имам Абу Гьанифа, рагьимагьуллагьу таала, имам Малик, имам аш-Шафии, имам Агьмад ибн Гьанбал, шу дёрт де мазгьабны имамлары. Шоланы девюрюне гелген шо. Гьали асгьабалардан башланып шо, бирев-биревден ала туруп, геле туруп, шо асгьабаланы да ёлу бар кюйде, ондан алгъан муталимлерин де оьзлерини шо бир масъалаларыны англайгъан ёлу, мазгьабы бар кюйде, шо кепде имам Абу Гьанифаны девюрю, имам Маликни девюрю, имам Шафиини девюрюне, рагьималлагьул жамиъ, шоларгъа гелип, шолар да шо илмуну алгъан. Ай, Пайхаммардан гелеген, алейгьиссалату вассалам, Пайхаммардан таба асгьабалар, асгьабалардан сонг табиинлер, табиинлерден сонг аста-аста шо биз эсгерген имамлагъа шо ёл, шариат масъалалагъа жавап береген кюй шо кепде гёчюп гелген. Муна гьана болгъан кюю шулай шуну, къардашлар. О саялгъа бизинки соравубуз болмагъа тарыкъ тюгюл. Асгьабалар бир кюйде юрюте болгъан, бир вакътиде уруп мунда дёрт мазгьаб чыгъып, булай бир мазгьаб булай деп айта, бир мазгьаб олай деп айта деп, олай сорав аслудан хата. Неге тюгюл, гелеген кюю шо пайхаммардан башлап, алейгьиссалату вассалам, бирев-биревден ала туруп, шо кепде асгьаба, биз эсгереген имамланы девюрюне етишген. Сонг, ондан сонг имамлар, гьали биз эсгерген имамлар, айрыча булай шо масъалаланы уьстюнде иш этип, огъар муталимлер жыйылып, оланы дёрт де янында, шо кепде яхшы кюйде шо шариат масъалалагъа жавап бермакъны гьайын этип дегенлей, муталимлери де о имамны ёлун яйып, шо кепде айрыча булар машгьур болмагъа башлагъан. Гьали бир Аллагьу Таала айрыча буланы танглагъан деген олай маъна ёкъ. Булай, Аллагьны къадары олай, танглагъан озокъда. Амма, мисал учун, буланы вакътисинде гьали имам Абу Гьанифа болуп дегенлей, имам Шафии болуп дегенлей, бу кепде булар йимик илмусу бар адамлар болгъан. Булар йимик Аллагьдан къоркъагъан адамлар болгъан, нечакъы да. Булар йимик жавап берип гьюнери бар адамлар болгъан. Я, негер оланы ёлу, оланы мазгьабы негер яйылынмагъан, негер айрыча булар эсгериле дагъы деп шулай сорав болса, шуну биргине бир жавабы бар. Оланы нечакъы да илмусу болгъан, тек шоланы ягъында бир яхшы кюйде белсенген муталимлер жыйылып, гьали бу имамланы муталимлери йимик, шоланы мазгьабын билип, ёлун билип, яйып дегенлей, шо кепде иш этилинмеген. О саялгъа бир заманны узагъы булан оланы мазгьаблары, ёллары унутулуп къалгъан. Амма бу имамланы муталимлери, имам Абу Гьанифа болуп дегенлей, имам Шафии болуп, имам Малик болуп, яхшы кюйде белсенип, шо устазыны ёлун, англайгъан кююн, шону яйма да яйгъан, башгъалагъа да уьйретме де уьйретген, Огъар гёре бирев-биревден ала туруп, гьали биз айтгъан эдик чи, Пайхаммарыбыздан, алейгьиссалату вассалам, башланып, о имамлагъа гелген, шо имамлардан сонг да шо кепде оьтюп гетген. Тек гьали шу, айрыча шу имамланы муталимлери белсенген саялы, булагъа къысылынып айтылып къала. Шафии мазгьаб деп, Гьанафи мазгьаб деп. Оьзлени ягъындан бир янгы бир затны гелтирген, булар ойлашгъан деп олай тюгюл. Айрыча булар эсгерилинегени себеби, шо биргине бир себеп бар. Шуланы муталимлери белсенип, шо яйгъан шуланы илмусун. Сав дюньягъа яйгъан. О саялгъа шуланы аты къалып къалгъан. Озокъда, оьзлеринде ихласы болгъан, оьзлеринде де булай илмугъа берилмеги болгъан, о да себеплерден. Амма шо муталимлери белсенмеги дагъы да уллу себепден саналына. Имам Шафиини, рагьимагьуллагьу таала, айтгъан сёзю бар. О Лайс ибн Саид деп, шо имам Маликни вакътисиндеги айтылгъан алим гиши болгъан бу. Имам Малик, бу Малики мазгьабны башчысы дагъы, бу имам Шафиини устазы бола, бизин имамыбызны устазы. Гьали о имам Лайс, биз эсгерген Лайсни илмусун, фикъгьусун англагъан сонг имам Шафии, ону муталимлеринден таба, бу айта болгъан, гьали бу имам Маликни де биле чи, имам Малик оьзюню устазы. Я, шу мени устазым имам Маликден эсе, шуну илмусу кёп деп айта болгъан Лайсни. Тек бугъар Аллагьу Таала бу имам Маликге йимик олай белсенеген муталимлерни буюрмады деген имам Шафии айтгъан. Муну бу имам Малик йимик о кепде гьайын этип, устазыны илмусун яйып, шо кепде муталимлери ёкъ эди. О саялгъа бу имам Малик йимик машгьур болмады деп, шо кепде турадан-тура имам Аш-Шафии, рагьимагьуллагьу таала, шону баян эте. Ону гьана, о саялгъа шулай гьали мазгьаб, Шафии мазгьаб, Гьанафи мазгьаб, Гьанбали мазгьаб деп, муну гьана, шо саялгъа айтылына. Пайхаммарыбыздан, асгьабалардан гелген ёл о, тек шо бир вакътисинде шо адамланы муталимлери белсенип, савлай дюньягъа шоланы илмусун яйгъан. Муна биргине бир шо себеп бар. О саялгъа гьали мазгьаб деп айтагъанда биз бир айрыча бир адамны ёлу, бир адам чыгъаргъан, бир адам ойлашгъан деп олай англамайыкъ. Пайхаммарыбыздан, алейгьиссалату вассалам, гелеген ёл, асгьабалардан гелеген ёл, неге тюгюл, шо биз эсгерген имамлар барысы да шолардан алгъан, шолардан гелген, силсила-силсила болуп. Тек шо адамларгъа Аллагьу Таала илмусуна баракат салып, муталимлери де белсенип, о саялгъа олар айрыча шулай машгьур болгъан деп, гьасили, къысгъача шону жавабы шолайдыр. Гьали мазгьап гелген кюйню биз англадыкъ дагъы. Гьали бир эки-уьч сорав бар шу мазгьаплагъа байлавлу. Бираз гьали шу мазгьапны юрютюп, шо алим адамгъа, мазгьапны билеген адамгъа сорав берип, шону жавабын алып, шолай юрютмекге бираз сиз де эшитесиздир, бир рази болмай, я олай тюгюл чю, булай чы деп, бир эсгерилеген соравлар бола. Бир эки-уьч шолай соравну да эсгерип, жавабын да айтып, Аллагь буюрса, битдирербиз. Булай лап, нечик айта, адамны бир юрегин йымышатагъан масъалалар тюгюл. Булай узакъ тынгламагъа къыйын бола булай. Бираз илмий, гьали научный кюйде бир затны баян этеген болса, бираз ялкъып къала. О саялгъа лап ялкъагъан даражагъа да чыгъармайыкъ, Аллагь буюрса. Гьали бирлери айта, мисал учун, я, Аллагьу Таала Къуранда да бизин чакъыра, Къурангъа табиъ болугъуз, пайхаммаргъа табиъ болугъуз деп, кёп гертиден де шулай Къуран аятлар бар, кёп. Сиз буса не масъала тюшюп къалса да, я палан мазгьап нечик айтгъан экен, Шафии мазгьапда шуну жавабы не экен деп, сиз даим олай айтасыз. Бизге Аллагьу Таала буюра, Аллагьны сёзюне де, пайхаммарны сёзюне де табиъ болугъуз деп, сиз буса айлангъан сайын имам Шафии не айтгъан, имам Малик не айтгъан, имам Абу Гьанифа не айтгъан деп, шулай айтасыз деп, рази болмай, шуну эсгере. Гьали, къардашлар, гьали шугъар, я олай тюгюл, булай деп жавап бергинче шулай соравгъа, шу соравну ичинде хата бар экенни англамагъа тарыкъ. Гьа, шону англасакъ, биз баян болуп къала. Гьали бу адамны сораву, соравну ичинде бу бёле, эки бёле. Бу айта, бир ёл бар дей. Аллагь айтгъан, пайхаммар айтгъан, бу якъда бир ёл бар дей. Бу якъда имам Шафии айтгъан, имам Абу Гьанифа айтгъан башгъа ёл бар. Сиз айлангъан сайын муну танглайсыз деген кюйде айта. Гьали муна шу маъна соравну ичинде бар. О саялгъа сен огъар олай-булай деп жавап бергинче, шу хатаны, соравну ичиндеги хатаны англашдыр. Сен огъар айт, оланы сен эки бёлегенинг тюз тюгюл аслудан. Гьали Аллагьу Таала айтгъан, пайхаммар айтгъан бир ёл, имамлар айтгъан экинчи ёл деп, шу эки бёлмек аслудан тюз тюгюл. Имамлар айтгъан сёзлер шу Аллагьу Таала, пайхаммар айтгъан сёзлерни тюз англамагъа бизге кёмек эте. Она гьана шу жавабы шуну. Гьали биз имамланы ахтарагъаныбыз, я имам Шафии не айтгъан экен шугъар деп, гьали валлагь, мунда Аллагьу Таала айтгъан сёз бар, бу якъда, машаллагь, имам Шафии айтгъан сёз бар, бу не айтгъан экен деп, муну къоюп, муну ахтарагъан тюгюл. Экиси де олар бир, экиси де бир не яндан? Озокъда, Аллагьны сёзю де, имам айтагъан маъна да бир тюгюл, о ягъындан айтмайман. Тек шу Аллагьны да, азза ва жал, бизин бийибиз пайхаммарыбызны да, алейгьиссалату вассалам, айтгъан сёзлерин тюз англамакъ учун шуланы англавундан къарайбыз биз. Ай, ахырда да шу бир зат экиси де. Муну гьана шулай англасакъ, шу соравгъа жавап болуп къала. Я, къайдан алып айтасан о кепде экен, негер айтасан ону бир зат? О тюз тюгюл десе, пайхаммарыбызны, алейгьиссалату вассалам, гьадисин айтабыз. «Ал-уламау варасатул анбия», дей пайхаммарыбыз, алейгьиссалату вассалам. Алимлер, бу токъташгъан гьадис, пайхаммарланы варислери дей. Ай, варис деп негер айтылына? Ай, пайхаммар, алейгьиссалату вассалам, болмагъан сонг, пайхаммарны ёлун юрютеген. Бу энни адам арада алим деп айта, имам деп айта деп олайлагъа айтылынмай, бу герти алимлеге айтылагъан сёз дагъы, ону да билип къояйыкъ. Гьали имам Шафии де, имам Абу Гьанифа да, олар герти алимлер чи. Гьали пайхаммардан сонг, алейгьиссалату вассалам, олар пайхаммарланы, пайхаммарыбызны варислери болуп къала. Ай, гьали пайхаммар сав эди буса, пайхаммаргъа гелеген масъала булан, гьали пайхаммар ёкъ саялы, бизин девюрюбюзде, мисал учун, шулай алим бар саялы, шогъар барып къалабыз биз. Озокъда, ондан англамагъыз, о алим хантав болуп, хатагъа тюшмей деп. Хатагъа тюшмеге де бола. Огъар бир де шек ёкъ. Неге тюгюл, адам зайып. Амма хатагъа тюшме болса да, алим болгъан сонг, о хатасы огъар гечилинип къала. Тек шо пайхаммарыбызны, алейгьиссалату вассалам, сёзю: «Ал-уламау варасатул анбия» туврадан бизге англашдыра. Шо кепде гьали эки бёлмек, мунда имамлар бир зат айтгъан, пайхаммар, алейгьиссалату вассалам, башгъа зат айтгъан, негер ону къоюп бугъар барасыз деген, шо оьзю аслудан булай пикру тюз тюгюл. Бу биринчи соравгъа жавап эди. Гьали экинчи сорав. Заман нечагъа гетип тура? Я, алимлеге табиъ болмагъа тарыкъсан деп айтып, имам Шафиини эсгересен, имам Абу Гьанифаны, баракалла, эсгересен. Оланы айтгъынча, гьали гьатта инг де сыйлы асгьабаланы айтып гетген эдинг. Асгьабаланы сама эсгер деп айтмагъа бола. Ай, масъала тюшген заманда, валла, Абубакар асгьаба, радияллагьу ангьу, шулай жавап берген, Умар асгьаба шулай жавап берген. Олагъа табиъ болайыкъ, оланы эсгерейик, оланы артына тюшейик. Негер бу имам Шафиини де, имам Агьмадны да, оланы негер эсгересен деп, шулай сорав болмагъа бола. Жавабы муну енгил. Нечакъы да тюз, шек де ёкъ. Асгьабалар, гьали шу айрокъда илмусу бар биз эсгерген асгьабалар, шу биз эсгерген имамлардан илму янындан да, такъва янындан да, не янындан да артыкъ. Тек, къардашлар, асгьабаланы вакътисинде илму булай авзудан бирев биревге айтып, шулай гёчюрюле болгъан. Олар жавап бере болгъан. Гьали берген жавабын бир кюйде къоллана, мисал учун, башгъа кюйде къолланмай къалмагъа бола. Бир ерде къоллана буса, бир ерде къолланмай, яда берген жавабыны бир шарты бола. Бир о асгьабалар берген жавапларыны уьстюнде о иш этилинип, оланы девюрюнде бир айрыча, муна гьана шу кепде мекенли кюйде, шексиз кюйде, шартсыз, бир затсыз, асгьабаланыки шулай жавабы бар деп, олай ёкъ. Бар олардан гёчюрюлюнген масъалалар. Тек, я, шо масъала шо толу кюйде гёчюрюлюнген микен асгьабалардан? Яда бир эсгерилинмеген шарты бар микен ону? Шо тюз англамакъ учун, ону да англамагъа тарыкъбыз микен, тюгюлбюз микен деп, шолай олар берген жаваплагъа байлавлу шолай аз-маз бираз ишкаллар болмагъа бола. О ишкаллар къачан тая? О олар берген жавапланы уьстюнде алимлер, имамлар ишлеп, не ерде нечик жавап берген, о жавапны не шарты бар, барын да билип, олар, гьали шу биз эсгерген имамлар, муна гьана, олар шу масъалада жавап шу кепде, неге тюгюл, муна гьана, пайхаммардан шулай гьадис бар, асгьабалар да шугъар шулай деп айтгъан деп, шу асгьабалар берген жавапны тазалап, чыгъартып гёрсетген бизге. Гьали о туврадан ону биз алма айлансакъ, хантав болагъан ерибиз болмагъа бола. Бир ерде къоллана буса, бир ерде къолланмай къалмагъа бола. Ону жавабыны бир шарты болуп къалмагъа бола. Ону билмей туруп олай алсакъ биз, гьатта айтылса да асгьаба айтгъан деп, ону хата къолламагъа болабыз. Ону айырып, тазалап ким бере бизге? Бу биз эсгерген имамлар бере. О саялгъа шу имамланы жаваплары асгьабалар айтгъан сёзлерден чыкъмай, къардашлар. Шо гьали Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламгъа гелтирген мисал йимик, гьали асгьабалар бир зат айтып, оланы барын да къоюп, бу якъда имамлар башгъа зат айтмай. Имамлар айтгъан сёзлер де бары да шо асгьабалардан таба гелип, шоланы муталимлеринден, табиинлерден, олардан таба алып гелинген. О саялгъа имамлар айтгъан сёзлер, шо асгьабалар айтгъан жавапланы барын да къуршап, гьатта бизге шону шартын ва айырып билип, бизге таза кюйде бизге етишдирген имамлар. Ону о саялгъа оланы сёзюн алабыз. Олар, имамлар, асгьабалардан бек биле деп тюгюл, асгьабаланы сёзлерин имамлар арив етишдирген бизге, таза баян этген деп, шо ягъындан. Бу экинчи соравгъа жавап эди. Уьчюнчю, ахырынчы, Аллагь буюрса, булай да айтыла бола: я, яхшы, олар, Аллагь рази болсун, олагъа да, сагъа да тюз айтасыз. Олар да ижтигьат этгендир, нечакъы да къаст этгендир, тюз жавап бермеге къарагъандыр. Тек оланы жавапларына гёре, мисал учун, бир Пайхаммарыбызны алейгьиссалату вассалам гьадисин гёрсек, биз гьадисни алабыз, огъар табиъ болмагъа тарыкъбыз. Неге тюгюл, гьатта шо оьзю имамлар оьзлер айтып гетген, шолай, гьатта сиз биз айтагъан сёзлеге къаршы Пайхаммарыбызны алейгьиссалату вассалам гьадисин гёрсегиз, биз айтагъан пикруну къоюп, шо Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айтгъан сёзге табиъ болугъуз деп айтгъан. О саялгъа гьалиги вакътиде, айрокъда гьали енгил гьадислеге къарамагъа, шо гьадисни биз гёрсек, шо гьадисге гёре амал этип къоябыз деп айтмагъа бола. Огъар да булай жавапны къысгъача, шунда имам Навави рагьимагьуллагьу таала язгъан сёзюн язгъан эдим. Шону охуп къояйым, шо жавап бере шогъар. Къайда къалды экен о? Муна гьана. Имам Навави айта, гьали шу соравну англадыкъ чы биз. Шу соравгъа жавапны о «Мажмуъ» деген китабы бар, шону мукъаддимасында яза. Шу сёз дей, гьали имамлардан гелген сёз, гьали Пайхаммарыбызны алайгьиссалату вассалам гьадиси гелсе, биз айтагъан масъалагъа къаршы, биз айтгъан сёзню ташлагъыз, къоюгъуз, Пайхаммарны гьадисине табиъ болугъуз деп айтгъан сёз дей. Иннама гьаза фи ман лагьу рутбатул ижтигьади фил мазгьаб. Шу айтылына дей, мазгьабны ичинде, гьали мисал учун Шафии мазгьаб буса, шо мужтагьид даражагъа етишген адамгъа айтылына дей. Ай, яхшы кюйде англаву бар адам, айырып билеген адам, илмусу бар адам, огъар айтылына дей. Бу бир. Экинчиси, ва шартугьу, сонг да бу сёзню юрютмек учун шарты бар дей, ан ягълиба ала заннигьи анна шафиия лам якъиф ала гьазал гьадис ав лам яълам сигьгьатагьу. Гьали, ола гьадис бар, о имам айтгъан сёзню къоюп, гьадисни алабыз деген адам билмеге тарыкъ дей, шо гьадис имамгъа етишмегенни. Гьали булай алгъанда сорав чыгъа чы, о гьадис бар туруп, имам негер о башгъалайча жавап берген дагъы деп сорав чыгъа. О саялгъа олай айтагъан адам билмеге тарыкъ дей, о имамгъа, значит, бу гьадис етишмеген. Яда буса етишген буса да, токъташгъанын, токъташмагъанын билмей болгъан о имам деп, шолай бир янгъа теберме тарыкъ ону. Ва гьаза иннама якуну баъда муталаати кутуби шафиии куллигьа дей. А муну гьали сен нечик билип боласан? О имамгъа о гьадис етишгенми, етишмегенми? О имам Шафии язгъан бары да китапларын охусанг билип боласан дей. Ва гьаза шартун саъбун къалла ман яттасифу бигьи. Бу бек къыйын шарт, муну юрютюп къоймагъа дей имам Навави рагьимагьуллагьу таала. Ай, гьали булай оьзюбюзню сёзлерибиз булан айтсакъ, имам Навави айта рагьимагьуллагьу таала, о сёзлер булай бизин йимик авам адамлагъа айтылынагъан сёзлер тюгюл. Неге тюгюл, биз англавубуз ёкъ чу. Гьадисни гьали эшитип къойсакъ да, о токъташгъанмы, токъташмагъанмы, олай бир гьадис болса да, ону къаршысында, может, Пайхаммарыбызны алайгьиссалату вассалам башгъа гьадиси бардыр. Ону бир кюйде англап, башгъалайча англашылмайдыр о гьадис. Ону бирин де биз билмейбиз. Оланы барын да бизге шу бизин имамларыбыз баян этип, ачыкъ этип гетген. О саялгъа гьали гьатта шулай гёрюнюшде бир гьадисни гёрюп къойсакъ да, бир илмугъа байлавлу масъала буса, шо имам айтгъан сёзге къайтмайлы, ону булан амал этмеге ярамай. Гьали бу мен айтгъан сёзлерден булай бир масъалагъа терс англап къоймагъа бола адамлар. Шуну да баян этип къояйым. Олай буса, гьали не гьадис гёрюп къойсакъ да, не Къуран аят гёрсек де, огъар бирт де биз къарап къоймагъа ярамай, амал этмеге ярамай, дайым имамлагъа къайтып турмагъа тарыкъ деп англап къоймагъа боласыз. Бу гьакъ илму масъалаларда шолай дюр. Амма булай гьали ибадат болуп, къылыкъ болуп дегенлей, ал-амру бил маъруф, ан-нагью анил мункар, яхшылыкъ булан буюруп, яманлыкъдан гери урмакъда, нечакъы да Къуран аятларыны охуп, ондан туврадан-тувра пайдаланмагъа ярай. Мисал учун, гьадислерин охуп, гьали ата-анагъа яхшы болмакъ дегенлей, садагъа этмек, огъар байлавлу да кёп Къуран аятлар бар. Гьали о бир, нечик айта, затгъа, къылыкъгъа чакъырагъан аятлар, гьадислер олар. Ибадатгъа чакъырагъан. Оланы нечакъы да булай охуп, англап, амал эт. Амма илму масъала бар буса, байлавлу аятгъа, гьадисге, гьалал-гьарам бар буса, о заман, валлагь, мен Къуран аятда булай охугъан эдим деп, имамгъа къайтмайлы ону англамагъа къарасанг, адашмакъгъа гете, бирт де огъар шек ёкъ. Муна гьана шулай англасакъ, Аллагь буюрса, шу масъалаланы, хата болмасбыз. Сонг да, къардашлар, гьали башдан башлап, энди баян болду деп тураман дагъы, иншааллагь. Бизин бийибизден сонг инг де сыйлы адамлар да шу ёлну юрютюп гелген. О саялгъа мазгьаблагъа табиъ болмакъ, шо асгьабалар юрютген ёл деп айтсакъ биз, шу сёзде хата ёкъ, иншааллагь. Шуну булан битдирейим, бираз узакъ да болдуму экен? Гьали сорав бар буса, ярай. Соравларыгъыз бар буса, иншааллагь, зат этсегиз. Бир сорав бермесе, я. Агьа. Гьали гьанафи мазгьабда къатынынг болсун тийсе, намазынг бузулмай. А бизин мазгьабда бузула. А мен шафии мазгьабда юрюй туралы, алма яраймы магъа шо гьанафи мазгьабдагъыланы, къатыныма тийгенде намазым бузулмай? Гьали бир мазгьабдан бир мазгьабгъа булай в общем алгъанда чыкъма ярай. Алимлер китапларда ону эсгерген. Тек шунда шо мен эсгереген алимлер, гьали гьатта бир мазгьабдан бир мазгьабгъа чыгъып къалса, булай талфикъ дейген шо ишге тюшюп къалмагъа бола. Гьали талфикъ деп айтылына, гьали сен бир мазгьабдан танглап, оланы бир ёлун юрютдюнг, сонг буса о мазгьабгъа байлавлу бир ишге тюшдюнг, онда да, мисал учун, гьали сен намаз жувунмакъны эсгердинг дагъы, гьали гьанафи мазгьабгъа чыкъдынг сен, намазынгны бузмадынг. Сонг бир бурнунгдан къан чыкъды. Къан чыкъмакъ оларда намазын бузагъан иш. А бизин шафии мазгьабда бузулмай. Сонг къан чыкъгъан заманда бу шафии мазгьабгъа гёре, ону да бузмасанг сен, гьали ахырда къарасанг сен, шафии мазгьабда да намазынг ёкъ сени, гьанафи мазгьабда да ёкъ. Шолай талфикъгъа тюшюп къала, шо ярамай. Шолай зат болмасын учун, гьали айрокъда бизин йимик айырып билмейгенлеге, бир чарасыз, бираз къыйын ситуациягъа тюшмеген сонг, гьали мисал учун уьйдесен, шо заман башгъа шо затгъа гьажат ёкъ. Этме тюшмей, неге тюгюл шо ташвиш болмагъа бола анса гьали. Аллагьгъа гьар макътав, бизде шафии мазгьаб юрюлген сонг, шону юрютсек саламат, шолай этмесек. Англашыла чы? Гьали бир сорав мен берейим. Гьали бир юрт ерде жамаат, бир жамаатда яда шагьар ер болсун, шулагъа тюрлю-тюрлю мазгьаблар тутуп юрюмек яхшымы, яда бариси де бир мазгьабгъа тюшюп, шо бир мазгьабны юрютмек яхшымы? Ону жавабын бу Ал-Къади Абу Яъла деп, бу гьанбали мазгьабда бир айтылгъан алимлерден имам саналына. Шону бир къысгъача хабарын эсгерип къояйым. Шу имамыгъыз Минатулла сорайгъан соравгъа жавап бар шонда. Бу айтылгъан алим баягъы аты чыкъгъангъа гёре бугъар илму алма геле муталим адам. Бу токъташгъан хабар. Бу Ал-Къади Абу Яъла огъар сорай: «Сен къайдансан?» — дей. «Палан ер», — деп, о ону эсгере. Онда о айта: «Онда шафии мазгьаб юрюле», — дей. Гьали бу гьанбали мазгьабдагъы имам бу. Гьали бугъар илму алма гелген сонг, бу оьзю билеген илмуну уьйретежек оьзюню мазгьабына гёре. Сонг огъар айтгъан о: «Я, мен, магъа гелме сен дарс алмагъа». Сонг себебин де англашдыргъан. Гьали сен шафии мазгьаб юрюлеген ерде яшайгъан адамсан, гьали баягъы бугъар муталим болуп, мундан илму алса, бу гьанбали мазгьабны уьйренежек. Уьйренген сонг бу турагъан ерине къайтажакъ, оьзю билеген, уьйренген илмусуна гёре: «Я, мунда булай болмагъа тарыкъ, олай болмагъа тарыкъ», — деп, ондагъы юрюлеген масъалалагъа бираз башгъалайча жавап бермеге башлажакъ. Олай болса, баягъы бар халкъ ону англамай чы. Гьали бу биз эсгерген маъналаны бар халкъ англамай. «Я, сен негер олай деп айтасан, негер булай деп айтасан?» — деп, булай адамланы арасында, жамаатны арасында сёз болма бола, питне болма бола, дей Къади Абу Яъла. О саялгъа сен мени къой, бу Абу Исгьакъ аш-Ширази деп айтылгъан шафии мазгьабны алими болгъан о оьзюню девюрюнде, оьзюню вакътисинде. Шогъар бар деп, бу шафии мазгьабда юрюлеген ерде турагъан адамны огъар йиберген. Муна гьана, мен эсиме геле, шунда шу сени соравунга жавап бар. Гьали, мисал учун, бир ерде, бир юртда бир мазгьаб юрюле буса, бизде шафии мазгьаб юрюлюне. Шо заман, гьали гьатта биз айтып гетген эдик дагъы, гьали YouTube бар, о бар, тюрлю-тюрлю жаваплар бар. Саудиядан жаваплар бере, башгъа ерден бере. Мен о жаваплар тюз тюгюл деп айтмайман. Яда о жавап береген адамланы илмусу ёкъ деп айтмайман. Олар питнечилер, олар питне эте деп де айтмайман. Олай мурады ёкъдур оланы. Тек гьали шону гёчюреген адам, баягъы илмусу ёкъ адам, гьали оьзю гёчюреген ерде не юрюлегенни билмейли, айырмайлы, англамайлы. Олар муна гьана булай деп айта чы, палан шайых, айтылгъан алим онда Саудияда деп, шолай сен яйсанг, оьзюнг де билмеген кюйде шо Ал-Къади Абу Яъла айтагъан шо къалмагъарны этесен. Шо тарыкъ тюгюл шо. О саялгъа шо оьзю турагъан ердеги охугъанлагъа, гьали тюшген масъалагъа, шолар булан мушавара этсе, шо саламат да дур, шо тюз да дур, иншааллагь. Бармы дагъы соравлар? Ярай. Ярай. Мен шафии мазгьаб юрютеген бир адамман. Масала, татарланы, башкирлени арасына гирсем, ханафитлени, шоланы арасында тургъан чакъы, шоланы выделяться этмей, шолар йимик юрюп, сонг уьйге къайтгъан сонг, къайтып шо мени мазгьабым деп юрютсем, шо хата боламы? Болмай. Болмай, нечакъы да тюз, неге тюгюл бар да, «وكلهم من رسول الله ملتمس» дей. Барысы да Пайхаммардан алайгьиссалату вассалам алгъан, Пайхаммардан гелген бар да мазгьаплар общий алгъанда тюз. Гьали общий алгъанда тюз дегенде, энни бирисинде де бир хата да ёкъ деп англамагъыз ону. Хата болуп къалса да, биз айтып гетдик, о гечилинеген хата. Неге тюгюл Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «إذا اجتهد الحاكم فأصاب فله أجران» дей. «وإذا اجتهد فأخطأ فله أجر». Гьали къади адам, гьукму этеген адам, шолай бир шариат масъала тюшген заманда, нечакъы боламыса гючюн салып, къаст этип, тюз жавап бермеге къарап, тюз жавап берсе, эки савап бола деген. Хата болуп къалса да, шо заманда да бир савап бола деген. Шолай бираз енгил англамагъа тарыкъбыз. Гьали о сен айтагъан соравгъа гёре, шолай башгъа мазгьап юрюлеген ерге барсанг, нечакъы боламыса, шоланы арасында айрылмайлы, билдиртмейли, шолай оьтгерсенг, нечакъы да арив, тюз да дюр, иншааллагь. Ярай. Ярай. Лап къавшап турмай. Ярай.